Tigo, si melucut. Taengol la nau. Neng maso saemonan, alek sao curito, alek mesa induk kebau deng, anakne tuju wata. Silafai masasare. Luma da ba untuk batung tengalai. Tiok melafe, maya mahawal anda. Balik ia jam-jam 1 tai balal. Tiok aya balik ia, alek bungane tuju tangkai, me anakne. Man sao-sao sia. Saat tiok aya balik ia, niongan nang sia anakne. Tok, tok, tok. Anak u kandong, anak u bulawan, mi fuai bintu ia, nga u santin mahawal an. Da tau anakne. Mak kandong, mak mangandong, anga moloriong mak, mu hampekan taduk mo, mu serakkan bungai tak bangku. Wing-wing soede tiok-tiok balal balik ia tin mahawal anda. Saa, neng balal soi, alek tuju pemuda, asia mangan ngelit tingalai. Naya darang kebau deng ere, araya datu ia. Tanatin mga ngin. Ih, aduh, kebau deng sui ite man susuli. Mun nyatai-tai, tenteru imaru besang ne. Maya siala mangintai re, entuk tala bintu batu rumah. Da engol aya mangongan anakne. Apu ayam sa bintu ia. Krek, krek, nget. Alek ton silafai gaga. Mari enre en sia. Araya datu ia. Asta, ne fisia gaga-gaga ne rupone anakne kebau deng sui. Tabik sia, tabang sia lafe ta mida, man sao-sao ita. Teman, alek lafe ta, alek lafe ta. Saa, deman ne i. Da kiro-kiro saa, hangak tai balal jam-jam 2 balik. Da napung nek tala bintu ia, da napung lagu-lagu singa biaso nyantuk makne. Tok, tok, tok. Anak u kandong, anak u bulawan, mi fuai bintu ia, nga u santin mahawal an. Mai da manjar da tahu tuju silafai re. Ama pe ibu ere akurat lahan ne. Araya nya tu ia. Ima usa paka ko iten mak tapa an nang ta fuai bintu ia ga wata bukan. Araya datu kakaknya. Weh, pama si bak don singa mula ne, don mungkin mak ia tabai mama alma are tala bintu ia. Bak don paduli da tang, da tau. Mak kandong, mak mangandong, anga moloriong mak, mu hampekan taduk mo, mu serakkan bungai tak bangku. Lanjar da serakkan pemuda ere, ama singa da serakkan ia, ten tuju tangkai, ama salah hub. Cah. Tetap da fuai bintu ere. Araya nya tu adiknya. Oh, bak gabuk kakak oi, muat tu ten mak ta ya. Sangat sia sa asa kalau pemuda ere. Na oi, gaga-gaga ne ame, ama mak me a kebau. Ama minia nami moi, mina manjadi lafe mai, don mungkin ame salah mo nene i. Ere da da malaben isi pemuda ere. Ama adiknya ni hai araya nya tu ya. Anga mi dadi ame kakak oi, mi nae de oya ufa ale amo in mata ya. Ata bak don paduli da, dai la ya. Ise ya, ale umbe mantong ingol mare deman mata ya. Abik sa, ni abik ne nalek bak dune, ni sese sasara dalam. Tereng dai ni lama ni. Bak don rantene isa besang ya mak nere. Nira mangsa fuai bintu ya, aranya ya. Alah, anak uya. Ang sira nak tipu rupone. Ang ale atau miria. Alah, hai talon sesek bak don anak u ere. Hai talon uwek mata anak u ere. Abik sa, nya fenung talon sesek bak dunia. Bak don rantene isa. Bak don rantene isa, lentuk ya nek luma anak ni wo. Araya nya tu ya. Alah, hai anak oi, hang umi tarin rupone anak. Ten soter ma o nau kebau dole anak neng sineneng. Bak don paduli da tang, da ruhon ya, da ntap ya, da tenang ya. Maya me anak ne bukan, samo maru. Ni ruhon ya, ni entap ya, ni tenang ya, ni siram ya alek wek manai. Isa, nya mari ime dalan, beundek nya gak berjalan. Me ada sa me anak ne bo. Ama beundek nya gak berjalan. Mak, aduh, aduh. Bisa, da kajar ya lek lai. Toda uda siksa kakaknya, bak dona uda tarimo anak oi. Abik sa, da abik ya, da uru ya lek rai. Ama, beundek nya gak berjalan mai dang ya maninggal, araya nya tu ya. Anak o bulawan pe ibu oi, a imek dio bunga, mu tanam siuk nawana. Bak don rantene isa, maninggal nya mak nere. Da abik ya, saat da kubur ya. Saat ni tanem nemeng bunga singa ni ba an. Atas keizinan Allah, mafoya manjadi sao awak. Bone sagalo bulawan, bulungne sagalo eknen rein, araya datu kakaknya. Ih, ih, araya awak ya singa tete lumane pe ibu ele. Ida tabe. Maya siala mangabe ere ama, satiok mai dang dabe ya, arang ya. Astaga. Abik sa, da ongan nya dik nere. Pe ibo, o pe ibo. Araya awak ya singa tete mama de, mon dia misape. Araya nya tu adiknya. Soede ba, bunga singa o tanem ni ba mak ta ya, padahal mek dia me anga maru ama ngangi fetek. Anga mi da wabe ya, ba wabe, ama ha me aken-aken. Mangiram bulawan nya, bekal sia sagalo kakaknya. Nambu, ede nambu, nambu, nambu. Ama, satio ngan me hao daya, hilang nya. Teng soede sia manyasal, araya datu ya. Maafkan ami nau mak, ang o mi sio-sio kan tadinya. Araya nya tu adiknya. Araya hai bale me manyasal, ngi maru maninggal mak ta ya tu, bak do nya mi tarimo ya. Wing soede kedurhakaan ne kakak ne pe ibo ere. Ise ya, walaupun maknya kebau, tapi ya berbakti me orang tua. Jadi, me ita masasare ale-ale oi, ta lale sia mak ale aya ta, karano kebaikan da ede, mak dai ta balas. Ebun pun bantu da, mareen ba, harus tetap sia ta lale nau ale-ale. Tare deman nau. Anga ale singa salah maafkan au, ulongkop ale doa, sekian curito kali ere, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.